Июниин 10-ай үдэр Яруунын аймагай Маарагтын хормойдо Россиин буддын шажантанай заншалта сангхын Бандида хамба лама Дамба Аюшеев түрүүтэй ламанар Отошо Манлын субаргын арамнай бүтээбэ. Шэнэ субарга юундэ Отошо бурханда зорюулагдаа хаб гээд һонирхоходомнай, хүнэй энэ наһанда эгээл нангин юумэн хадаа бэеын тамир тэнхээһээ, элүүр энхэ ажаһуудалһаа үлүү үнэтэй юун бии бэлэй гээд асууха шадалтай сэсэн хүнүүд Яруунада олон. Харин бидэн, манай хүндэтэ харагшад, Отошо Манлын субарга бариха тухай эдэбхи үүсхэл гаргаһан, удаань дэмбэрэлтэй энэ хэрэг дүүрэн түгэс бүтээһэн, оройдоол 32-тойхоншье һаа, хэдэн түмэн зоной түрэлөө урилжа байгаадшье бүтээхэгүй хэрэг бэелүүлһэн Эрдэни Дымчиковтэй уулзаябди. Энэ субаргатнай ганса минии һанаан бэшэ, энэ субаргатнай, минии һанахада, Зандан Жуугай һанаан гээшэ. Тэрэ һанаагынь, Зандан Жуугай һанаан бүтээжэ байна гээшэбди. Бидэтнай бүхы манай Россиин, бүхы манай бүгэдэ буряадуудай, бүхы буддын шажанай һүзэгшэнэй эгээл үндэр бидэ Зандан Жуутай байна гээшэбди даа, Зандан Жуу гээшэмнай ха юм даа. Тиигээд нэгэл энэ Зандан Жуумнай энэ субарга бүтээгты гэжэ дээрэһээ манда һанаагаа дуулгаба. Тиигээд тэрэ һанаагынь дуулаад нэгэл бидэтнай энэ субарга бүхы шадалаараа бүтээжэ байна гээшэбди. Тиигээд хайшан гээд энэ субарга бариябди гэжэ хөөрэхэ болоходо, ехэ һонин байна л даа. Субарга бариха дуратай хүнүүдтэ шагнаа һаань баһа, минии һанахада, һонин байха. Энэ субарга би өөрөө хайшан гээд баридаг бэ, яадаг гэжэ мэдэхэгүй байгааб. Тиигээд ламатай уулзажа би хөөрэлдөөб, энэ субарга бариха һанаатайбди, Отошо бурханда зорюулжа бариха һанаатайбди. Юундэб Отошо бурханда гэжэ хэлэхэдэ, энэ хүнэй бэе гээшэтнай эгээл ехэ эрдэни гээшэ ааб даа. Тиигээд үбшэн бэетэй байхадань ямар муу гээшэб. Хүнтнай зобоно, зүдэрнэ, тиигээд хажууда байһан зонуудынь баһа һанаагаа зобоно. Тиигээд бидэ өөһэд соогоо һананабди юун гэжэ. Отошо бурханда зорюулжа субаргаяа бодхоогоо һаамнай, хүнүүд ерэжэ, мүргэжэ манай субаргада бэеынь һайн боложо байгаа һаань, ехэл бидэ ехэ хэрэг бүтээхэ байнабди. Тиигэжэ һанаад нэгэл энэ субаргаяа бүтээжэ эхилбэ гээшэбди. Бүтээхын урда бидэ ламаһаа ерэжэ һуранабди: хайшан гэхэдэмнай субарганаймнай хүсэниинь ехэ байхаб гэхэдэ, тэрэ ламамнай хэлэнэ гээшэ. Субарганай хүсэтнай танай һанаанһаа болоно, тиигээд юунһээ ещё болоноб гэхэдэ, тэрэ ямар нангин зүйл оруулнабта зосоонь гэжэ хэлэнэ. Тиигээд нэгэл хаанаһаа тэрэ нангин зүйл олохомнай гээшэб гэжэ һанаад нэгэл һанажа байхадамнай намда нэгэ танил эхэнэр хонходоод һурана: «Түбэд ошохо һанадаггүйш», — гэжэ. Тиигээд нэгэл одоол орой Түбэд ошоол һаа, тэрэ нангин зүйл юумэ олохоб шалжи даа гэжэ һанаад нэгэл бидэтнай Түбэд ошобо гээшэбди. Түбэдөө ошоод нэгэл тэндэ би тэрэ эхэнэртэ хэлэһэн байнаб өөрынгөө һанаагаа, энэ Түбэд ошожо нангин зүйл олохоо һананабди гэжэ. Тиигээд һүүлдэнь тэрэ эхэнэр, энэ буряад хөөрһөө эндэ гэртээ бусахадамнай хэлэнэ: «Тиигэжэ намда хэлэхэдэшни, би өөрөө соогоо һанааб, баарһаншье та эдэшни одоол хэрэгынь бүтэхэгүй л даа. Юундэб гэхэдэ, Түбэдтэтнай бидэ программамнай хуу, ямар гээшэб даа, богони, тиигээд дасан бүхэнтнай ямар томо дасан гээшэб Түбэдтэтнай. Тиигээд тэрэ ехэ дасан соо бидэ 1-2 час лэ бидэ ябаха болонобди». Тиигээд нэгэл хаанаһаа тэндэ хари гүрэнһөө ерэһэн залуу хүбүүндэ эгээл нангин зүйлнүүдые ехэ ламанар гүйлдэжэ гараад нэгэл үгэхэ гээшэб. Тиигэжэ һанаһан байна. Тиигээд бүтэхэгүй л даа хэрэгынь гэжэ һанаад, тиигээд минии һанаа бузарлангүй, бузарлаха һанаагүй, тиигээд нэгэл, ну, һанаһан юумэ, һанаһан зандаа ошог лэ даа гэжэ һанаһан байна тиигэжэ. Тиихэдэнь лэ Түбэд ерэхэдэнь, нээрээшье ехэ ламанар намда тэрэ нангин зүйлнүүдээ үгэжэ байхадань, тэрэ һамган хэлэнэ: «Үнэн зүрхэнһөө гайхааб, гэнэ, ямар һонин юумэн боложо байна гээшэ даа», — гээд. Тиигээд нэгэл Түбэдһөө бидэтнай аргагүй ехэ юумэ асарбабди. Номнуудые асараабди. Бидэ тэрэ Хүхэ нуурай уһан, Хуанхэйн уһа, Брахмапутрын уһан, Кайласай ехэ гурбан нуурнуудай уһа асарбабди. Бүхы түбэдүүдэй аршаануудые, бүхы түбэдүүдэй дасангуудай аршаануудые асарбабди. Дасан бүхэнһөө бидэ газар шоройгынь, шулуунуудынь, модонуудынь, элдэбын набшаһануудынь түүжэ эндэ хуу оруулбабди. Иигээд эндэ ямар ехэ нангин зүйл юумэ оробо гээшэб, Бурхан багшын бурхан болоһонойнь газар, бисалгада һууһанайнь газар, түрүүшынхиеэ ном табиһанайнь газарһаа бүхы юумэнүүдынь хуу суглуулаабди. Одоол тиигээд ямар ехэ аршаангууд оробо гээшэб, Алханын 108 аршаан оробо, Байгалай уһан оробо, энэ манай Яруунын дүрбэн нуурнуудай аршаан оробо, Маарагтын табан нуурнуудай уһан оробо, Маарагтын аршаан, Хангирын аршаан оробо, Түнхэнһөө, Сэлэнгэһээ, Ивалгаһаа, Кяхтаһаа гэхэ элдэбын аршаанууд оробо гээшэб даа. Тиигээд нэгэл тэрэнэй хажууда Монголһоо элдэбын уһануудые баһа асарна, номнуудые асарна, нангин зүйл юумэнүүдые асарна. Тиигээд бүхы тэрэ олон юумэтнай хуу энэ юрэ субарга оробо гээшэ. Тиигээд юун оробоб гэжэ бидэ тэрэ тэндэ стендэ хэбэбди, тэндэтнай 100 гаран наименование болобо, иигээд тоолохо болоходо юун оробо. Тиигээд энэ субарга барихадаа би тэрэ бүхы барилга хэжэ байһан зонуудта хэлэһэн байнаб, энэ үнэн зүрхэнһөө танда бурханда, Отошо бурханда зальбаржа байгыт даа, субарга руумнай хүн ерэжэ, мүргэжэ, бисалгада һуужа, бэеынь бараг болог лэ даа гэжэ. Тиигээд бултадаа бидэ тиимэ сэбэр сэдьхэлтэйгээр, нэгэшье хүн эндэтнай архи шуугаагүй, хуу бултадаа сэбэр сэдьхэлтэйгээр субарга бүтээбэ гээшэбди. Тиигээд олон зон хэлэһэн байна, энэ субаргашни, ну, бүтэхэл даа гэжэ, тиимэ түргөөр, олон зон хэлэһэн байна, но шадахагүйш, энэ ямар ехэ мүнгэн хэрэгтэй гээшэб. Тиигээд би тэрэ зонуудта хэлэхэ байнаб, ехэ баяр хүргэхэ байнаб, энэ тиигэжэ хэлэхэдэнь лэ минии зосоом, ну, хорхой хүдэлөө, юун гэхэб даа, мэдэнэгүйб, в общем. Тиигээд нэгэ лэ өөр соогоо һанабаб, барихаб даа энэ субарга гээд нэгэ лэ. Тиигээд энэ субарга барихадамнай одоол орой дээрэһээ Бурхан харабал даа. Би өөр соогоо һанадагби, энэ субаргатнай өөрөө мүн шулуун бэшэ, энэтнай амиды гээшэ, амиды юумэн. Дээрэһээ субаргамнай туһалба, Зандан Жуумнай туһалба, тиигээд отор дээрэһээ харалсажа байгаа, тиигээд отор туһалжа байгаа лэ даа. Ну, иимэ барилга хэһэн хүн мэдэбтэй, элдэбын орой мүнгэн дутаха, хүн зоншье дутаха. Тиигээд нэгэ лэ тиимэ юумэн боложол байхадань, дээрэһээ мүнгэн унаад, нэгэ лэ гэнтэ газар дороһоо хүн бии болоод туһалжа байха, тиигээд ехэл гайхалтай байгаа лэ даа. Гэнтэ Улаан-Үдэ гаража шадаагүйдэл, хилэ дээрэ хүн үлөөд, нэгэ лэ тиигээд манда машинада тудалдаад, һуулсаад ерээд, нэгэн хоёр ажал хэлсээд, нэгэ лэ хүн гаража байгаа лэ даа. Орой тэрээндэнь бидэ ехэ гайхаад, нэгэ лэ, ну, һүүлдэнь барижа байхадаа гайхаашье болёобди, энэ дээрэһээ, энэ Отошо Бурхамнай, Зандан Жуумнай хамһалсажа байна лэ даа гэжэ һанаалди даа. Субарга табихадатнай тэндэ бумба нюудаг ха юм даа. Тиигээд нэгэ лэ бумба нюухадамнай баһа һонин юумэн болоһон байна. Бидэ энэ субаргаяа тэрэ, энэ хойно табия гэжэ һанажа байгаабди. Тиигээд хойно табия гэжэ һанажа байгаад, нэгэ лэ Ивалгын дасанһаа ламанар ерэжэ, энэ газар үзэжэ байгаа. Хаана табихамнай гээшэб даа гээд. Тиигээд нэгэ лэ эндэ 3 час ябаабди даа. Энэ бүхы энэ газар тойрожо. Тиигээд энэ субаргамнай байна ха юм даа. Тэрэ газарта ябагалжа байхадань, гэнтэ тэнгэриһээ хоёр бүргэдүүд ниидэжэ ерээд, нэгэ лэ ламанууд дээрэ гээд унаба гээшэ, дээрэһээ, тэнгэриһээ. Бидэ бултадаа хуу залд гээбди даа. 50 гаран зон байгаа, энэ ламанууднай тоншохонь гээшэ гү, энэ юунүүд, элеэнүүд ниидээ. Тиигэжэ байхадамнай тэрэ хоёр элеэнүүд хоёр гээд, хоёр дээшэ гээд, нэгэ лэ эрьелдээд, нэгэ лэ хайшааб даа ниидэжэ үгы болошобо. Тэрэ ламанууд, ламанармнай һүүлдэнь хэлэһэн байна, энэ эзэнүүд ниидэжэ ерээд, энэ газар заажа үгэбэ гээшэ. Тиигээд бидэ энэ субарга бариха байһан зонуудаар гээд бодоод үзэнэбди. Хаана байгаа һаа, эгээл һайн гээшэб даа гэжэ. Тиигээд һанаад үзэхэдэмнай, энэ газар эгээл һайн газар байжа байна. Юундэ эндэ субарга табия гэжэ хэндэшьемнай ухаандамнай ороогүй. Тиигээд өөһэдөө гайхалдаабди. Тиигээд, ну, һанаалди даа, энэ Бурханай һанаагаар хуу бүтэжэ байна лэ даа гэжэ. Тиигээд тэрэнэй хажуугаар тэрэ Түбэдтэ һонин юумэн болоһон байна. Энэ юундэмнай, нэгэ Дрепунг дасанда бидэ орожо, аргагүй ехэ ламада дүтэлөөбди. Тиигээд харахадамнай, нэгэ лхарамба аргагүй ехэ лама һууна, урдань мүлхижэ байжа, элдэбын һүзэгшэд, түбэд һүзэгшэд дүтэлнэ. Тиигээд нэгэ лэ бидэ баһа мүлхижэ дүтэлөөд, нэгэ лэ тэрэ ламаһаа һуранабди, энэ элдэбын нангин зүйл хэрэгтэй байгаа лэ даа манда гэжэ. Тиихэдэмнай урдаһаамнай хэлэнэ, энэ тиимэ юумэ бүтээхэдэтнай, тиимэ нангин зүйл хэдэн жэлээ суглуулдаг юм даа гэнэ. Бүхы түбэдүүдэй дасанһаа, эндэһээ гээд, нэгэ лэ хуу суглуулаад, нэгэ лэ һүүлдэнь гээд хэдэг юм даа. Тиигээд, но танай һанаатнай хоёр һара болоод, эльгээхэдэмнай болохо гү гэжэ һурана. Тиимэ юумэ бүхы дасангуудаар би суглуулхаб. Тиихэдэнь бидэ болоноб даа гээд баярлаабди. Тиигээд тэрэ дасанһаа бидэ автобус соогоо буугаад байгаабди. Тиигээд автобусто буухадамнай, тэндэ тэрэ ламамнай хонходобо манда. Хонходоод, нэгэ лэ хэлэнэ: «Танда тэрэ нангин зүйл хэрэгтэй гү? Би сейчас буухаб», — гэнэ. Тиигээд тэрэ ехэ лама манда буужа байна гэжэ бидэ орой баярлаад, нэгэ лэ хүлеэнэбди. Тиигээд манда тэрэл ехэ лама ерээд хэлэнэ: «Би энэ хэдэн жэлээ суглуулааб, — гэнэ, — тиимэ юумэ. Тиигээд юундэ суглуулааб, би мэдэнэгүйб, нэгэтэ хэрэгтэй болоноб даа», — гээд. Тиигээд «Танда үгэхэ гү?» — гэжэ хэлэнэ. Тиигээд бидэ, ой, орой ехээр баярлаад, нэгэ лэ. Тиигээд тэндэ Лхасада бидэ хоолой газарта, ресторан соо уулзаабди, нюусаар. Юундэб гэхэдэ, тэндэ полиция, военный режим байжа байна, Түбэдтэтнай аргагүй аймшагтай. Тэндэ буутай снайпернууд крыша юумэн дээрэ хуу һууна, гэрнүүдэй. Бүхы тэрэ буунуудаа баринхай солдадууд гээд отор ябажа байна. Тиигээд түбэд зонууд, ламанар особенно, нэгэшье хари гүрэнэй зонтой уулзаха ёһогүй. Тиигээд аргагүй аймшагтай, тэндэ тэрэ режим гээшэ ааб даа, военный режим. Тиигээд нэгэл бидэ нэгэ ресторан соо уулзабабди тэрэ ехэ ламатай. Тиигээд тэрэ нангин зүйлнүүдээ хуу гаргажа манда харуулба, ямар олон юумэ гаргажа харуулаа гээшэб. Тэрээниинь бидэ хуу абажа, энэ субарга руу оруулаабди. Тиигээд хоёр һара боложо, дүрбэн түмэр ящик эльгээбэ гээшэ. Ящик бүхэниинь 20 килограмм гээшэ. Аргагүй хүндэ юумэнүүд. Зосоонь бурханай номнууд ерэбэ, тиигээд нангин зүйл юумэнүүд ерэбэ. Бултыень бидэ хуу энэ субарга руу оруулба гээшэбди. Тиигээд нэгэл энэ субаргатнай зосоон аргагүй ехэ юумэн ороһон байна. Хүнэй һанаан зосоонь, бидэ сэдьхэлээ зосоонь оруулаабди. Манай һүнэһэн энэ субарга соо байна гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Тиигээд нэгэл бидэ энэ бүхы манай юумэмнай, энэ субаргамнай бэеэ һайн болгохо һанаһан зонуудта одоо шадал оруулаг лэ даа. Дээрэһээ, тэнгэриһээ гээд нэгэл шадал оруулаад, бурхан, Отошо бурхандаа зальбаржа, хүнтнай бэеынь арга болог лэ даа гэжэ бидэ һанана лэбди даа. Тиигээд минии һанахада, ехэл һайнаар зальбараа һаа, ямаршье үбшэн энэ аргалха лэ даа, энэ субаргатнай хүнэй сэдьхэлээр болохо лэ даа гэжэ би тиигэжэ һананаб. Россиин буддын шажантанай заншалта Сангхын 24-дэхи Бандида Хамба лама Дамба Аюшеев Яруунадаа ажаһуугаад, субаргада мүргэхэеэ ерэһэн жиндагуудта иигэжэ хандаһан байна. Дээрээ садаа бурханууд, сахюусанууд, бодисадванууд, хандамаанууд, бусад одоо тэнгэринүүд наашаа ерэжэ, ехэ баяртай байһандаа, табан талын зон мүндэ сугларжа, табан зоной буянымнай иигээд үдэржэ байнамнай. Иигээд лэ одоо Яруунын нютагай зон Санданжуу бурханайнгаа үбэртэ иимэ гоё субаргатай болоһондоо ехэл буянтай гэжэ тэмдэгээ үзүүлжэ байнат. Бурханай номойнгоо ёһо мартангүй, бурхан багшынгаа һургаалые дагажа ябаһан зон нүгөө түрэлдөө одоо Диваажан орондо орохо гэжэ һанаа табяад ябажа байна гэжэ мэдээжэ. Ахяад энэ газар дээрэ ерэжэ, хүн боложо, бусад амитан болохогүйн тулада бидэ эндэ ерэжэ, рамнай уншажа, даа зальбаржа, жиндагууд мүнгөө гаргажа, бусад одоо зон иигээд баярлажа байһандаа, нүгөө түрэлдөө одоо Диваажан орон ошохомнай гэжэ лэ иимэ юрөөл табижа байнамнай. Бурханда һүзэгтэй зон Отошо-Манлын субаргада мүргэхэеэ холо ойрын нютагуудһаа зорижо ерээ. Москва, Санкт-Петербургһаа, Хитад, Монголһоо, хари бусадшье гүрэнһөө ажалһаа табилга абажа байгаад ерэһэн хүн олон. Би мүнөөдэр Шэтэ хотоһоо зорюута энэ һайхан субаргын рамнайда ерээб. Тиигээд энэ һайхан субарга бүтэбэ гээшэ, бүхы хэрэг бүтэбэ. Отошо-Манлын субарга мэдээжэ ирагуу найруулагшад Намжил Нимбуевай үбгэн аба, Шираб Нимбуевай эсэгэ, арад зонойнгоо дунда Хэлэгүй Нимбу гээд алдаршаһан буянтай ахатанай бууса дээрэ баригдаа. Энэ газар Нимбу боршогор гээд яруунаархинда мэдээжэ юм. 20-ёод онуудаар, 1920-ёод онуудаар манай баабай Нимбу нэгэ хоёр нүхэдөөрөө Богдо гэгээндэ мүргэхөө Монгол ябагаар ошоо юм ха. Тиигээд һөөргөө ерэжэ ябахадаа, нэгэ нүхэрынь хүлдөө абтаад, ябажа шадахаа болиходонь, манай баабай нюргандаа үргэжэ асараа юм гэдэг. 3 һара ябагаар ябажа ерэһэн юм гэжэ. Буряад Республикын олон нютагууд өөр өөрын субаргатай боложо байнхай. Харин Отошо-Манлын субарга гороолхо, мүргэхын хажуугаар доторнь орожо бисалгал хэхэдэ таарамжатай байдал түхеэрэгдэнхэй. Юундэб гэхэдэ, тэрэ үбшэн хүн, коляска дээрэ һууһан үбшэн хүнүүд зосоонь орожо, тойрожо, мүргэжэ гарахаар хэгдэһэн. Хайшан гээд зүбөөр мүргэхэб, хайшан гээд тэрэ наманшалжа, зүбөөр һанаагаа тэгшэрүүлжэ байхаб гэжэ байжа хуу бэшээтэй байха юм гэжэ хэлэгдэнхэй. Тиигээд зосоонь тэрэ Отошо бурхан баһа бүтээгдэнхэй, иимэ алтаар гуулигдаһан ехэ гоё бурхан бии юм гэнэ. Алибаа үбшэндэ нэрбэгдэһэн хүндэ Европын анагааха ухаа ажалдаа хэрэглэдэг эмшэншье иигэжэ һануулхаяа мартадаггүй. Танда хүрэһэн үбшэнэй зайлаха үгынь өөрһөөтнай, танай толгойдо ороһон бодолнуудһаа сэхэ дулдыдана гээшэ. Иимэ оршон байдалда бурхандаа мүргэхэеэ ерээд, субарга дотор хэрэгтэй хэрэггүй абяа аниргүй байдалда Дээдэс Тэнгэритэй холбоо тогтоожо, элдэб муу бодолнуудһаа бэеэ зайлуулжа шадаһан хүн дайралдаһан хамшагаа илаха тээшэ горитой алхам хэнэ бэшэ гү? Дамжуулгаяа түгэсхэхэдөө, Отошо бурханайнгаа тарняар эсэслэе. Дадияата ум бихаанзы бихаанзы, маха бихаанзы бихаанзы, аранзаа самадгади сууха.